Diggoona beetete oogeeti Kafi televizhiine daabbachinoot, Kafi televizhiinochi gooroch qanniti haneenoon yecha giddet. Haneenoon yaabe Mihret Maamo, yagoo geddemmi taani ciirooch beddaana gallaame gooro. Haaneena waanoo beshemmonam Kafi guudo Daakki kateme qeejjo girech macce kuxinawoch bi hakkit kechi qulfon guude yaabechinoo daneetocha imaadiyon gedditeem. Imaadiyooch daneti Kafi guude inde qeejjechino doono Indashaw Kabbadi degiyoona iibaariyo Kafi macce yiiphoona taa tokkotiti kaattone getono biriitone. Naasir Tamam qannayito aanon beetele mirgiddemine. Kechi qulfon daammiti xuumeena'o himmit qoyitoona oogeerite daggooch boono yagoon malleteechi ebi dego woddeeritoon biichito tunoon gettiteetem. Aabo kacha, tino yiiro kotito. Ittoshine aabo kacha, itto busho. Tuuriiqqi itto shawo beddaay. Yullare shamba wocciti woxxaate idimo kaati qitaaya. Yemene makaro bi yechaay. Ebin mariiqqi nondeno aabo kachi beetete iqqi noon kashiito aabooche kashi. Amiyooche no shokkiiqqi kashabote, no beete qitiyaa'otine iqqi noon kashiito. Shimaa'oochi beeti Yeeri bi dimon genjire bi kashiiba. No qabalo kashaba. No worado kashaba. No zoono kashaba. Beshi idi diixo no shawoochi woba. Taan degoona taan gaachitina'one, Yeeri hin woradon kashiiba. Henigid taqa no qabalon kashiiba. Andi qabalo qoode balle awudda qabalone taan deggito. Taan deggiti awudda qabalo, zoono, killilo. Indegana beeti hini worado kashaba. Ebi gaata ta woye ta wo mabraato yechettaane, ta kulaalto ta biyato, na kulaalto biyata itomona ta dego aallone, xibo aallone akkamiyona. Maadda wo mikka taan degoona abichi beeti neqqi hana ebo beddaahe. Boono gijjo boono kiiso okkoti aanon hamma kechecho ta amma be saate raggooch. Ne waa ebina akkame be. Libbi dikaamo yechato, kulaalto biyato wodaanone. Ebina wodi beeqqi boono kiiso boono gijjo beetaache, boono kexo boono qoraddo beetaache, sajji eddiiqqi hanaach ta bushiyon qannaayocha iqqi taan degoona taan kashiyoona ebi beeyaa kexon taan kashiyoona ta gabito bulla bashoo sharoo woxxarire taachin botta gete ta gaaxi kella ta kashemmon, ta bushiyo kashemmon taachimmitina'one, Yeeri boonoshin kashiiba. Daakki kateme qeejje kantiibeno doono Belay Baaddegi imaade shafiroon ciinnimona dabbimun itonem. Noochi beeti iqqoomona no maccoon iibaariyoona baro baro ena baro bara gibane dabbachina'oona tokki iibaariyoona hagoor shirta kexon haggatone getone. Ebich andi saabbeeti wocho ebno haggati kexon no alla no besho ena ogati hatte no shuuna beeti no guude inde qeejjechinoona bilxiginne paarti koore kechi bulleno tunati doonati naafina doono Indashina hini waaye qulfeena'on ikko shappikki kexo hage giiti geneena'oochi boona mamocha atallihu. Ciirooche no Kafi guude inde qeejjechino doono Indashaw Kabbadi degeyoona iibaariyo no qoce malletoone ichi. Ebiyo bilxiginne paarti shuune kaattoone itonem. Katemera go shuune beeti shuune noon gaminona guddachinne ton ikke kateme dichooch qaawe beeti mooyino beeteti. Gomme meselet no ato hayilona qaawi ye getone. Maachi gommo tineba, maachi gommo gaminona shuune beetino beete, bulla yaw ittoshi tokki deggito ti koodoochi ogicha galleto beshiyo gaaw. Ebin Daakki gamichina andi katemo beddi beeti standard hono bechi gaata Daakka beeti gaannon, Geesha beeti gaannon gaafchi gaachu wakke baro bi beshi wakke minone beeto. Mebrate meselete mato boomon digamini beetinon deggeton. Gommon tokki yaw shuuneton uchiinneton. Wottandi no paarti wode kaallon maccon ciinni beeti paartine, sabaawi digaafon tokki tikuratu bi immetinoone beeto. Ashich gaacce mooyinoon bariyoona ashino gaacco hunudane minoon bi beggi beetinoone beeto. Ashi raggooch yaw gaannecho beete, girecho beete, busha aallo beete, riddaata aallo beete. Ebe riddaata aalloon wuna bushebe gurmaashebe giidechino gaannechinawo geene boono waammona woy kiike barbare biyona boono dakkami beetino beete geta. Boono dakkamimona boono gebi aqimo hayilona biishe beetinone beeto. Boono beem kexo bi gaabiyan no beete, boono gebetta'o bi gaabiyan no beete. Wotamin biye tommoch dikaame tommoch aro bare dikaamo bi geddi beetinone beeto. Ebin tachooch macco iibaare gaata, mangisto iibaare gaata booni chirto biisho akkiyone beete, strategy dambe dugla bidda beginditinone beeto. Doya dojje shuunoch qaawommi qiice shappoona dojjechi guuto doye xurittinoon deewoch boono geddibe shuuraro tollo tuneete getona Gobi Dubbiyoche shaashikkinni daqqe doye kechi dojjechina'o biriiteteem. Ebirto ketteta ketaamitooche doyechi shiijjero keyo hakkeemoch ciinnim kuxa ubba bi wulittinon kechemmocho echeete maarshise fichidakko beeteem. Shaashi ikkine daqqe doye kexoochi beeti doyechina'o tuneba boono doyon nibbommona boono doyaachemmoch dojjecho tune gaata biichi wulittinon tatoona bi keyaachemmoch ogichi mego tune beeti mooyo ikkino beemmo gaata doya dojje tonoch ciinnimona korice shappone. Andire finote karto doye shuune tommoch bi giitoche ande bi beddana ciinnimona beeti bari bare doye kexina'o daggoochi hin doye kexooch dojjecho ikke yaabeye bi doyechon bi dojjiyemi korice, ikke dojjecho ci rasu yaabeye bi dojjiyem korice shappo beete. Shaashikkine daqqe doye kexooch beeti toche indittinona ikko tone amone geti gaata koricone. Shaahiyoochena andikke dojjecho woy doyecho, dojjecho ne bi getteemmoch biich qaawe beeti mooyino ceeno qaawiyete, doye kexo bi tuneemmoch doye kexooch qaawe mooyino ceeno qaawiyete getone. Ebich and doyechino doye gaawe daqqo boono shagachemoch boonoshich megi beeti moo beemo gaate noona koriccone getone. Koricce shappo hini shaashikkine daqqe doye kexooch beeto tuno. Ebi aafo doye daqqona waabeeti dambe kuxoche waabeeti noocho getteton and beddaana noocho wocho daniyaanone. Bulla kaallo no norton gettanno beeto wocho wocho kaamona katine kaattona bi dane beeto aallo tunon gettoye getone. Doyechoch bi shago qajjimo gaatonna ikke koricco dojjecho bi yaabeye doyechon bi aafiyemmoch bi shappe hinnenao beetete. Ebichi likkona daagete daqqe phiron daamoch baddi beeti doyechinao qanni beeto boono gillon kexoch daami boono shemme beeti noone koricco beeto. Gin hini doye kexoch no waammona dojjecho yaabeye bi dojjiyemmoch ikke koricce shappo beetone. Teknolojin and silkoche dojjo gette beeto mebraato aaraa guudoche agenoche ikke kaallon no waan bi shaggi beeti noone beeto. Ebinaye wodde koricce toommoch waammona illa doyecho naafiyoch ooge noochi maaneqo tune no iqqo dambotune beeto koricce shappone. Hini akkababoche wee kitamite hinnommona tamaro kuxoche wotta waye bi wi doyoch bi dabbiyemmoch beeti seelona tune ba saitenona dabbi shalligche imona kuxitino boye deyona dego no iqqommona giddiyaano beeta waa beetino waa beete waataneno boono waayemmoch dabbo gedaanoche sai saitona seel seelona sha'a hamma ceega no deya beeti hinnone beeto. Kinno le doyechinao woyemmocho no ooge qiccone no gijja beeto. Beeti shirte seelenaochona guudona no hamma'a boonoshin bosha a doyoch boono woyemmo tuniya beeti no beetinone. Ebiche boono waammono ando wondi ta gette toommon koricce aallona dojjecho xuuxona wodde doyon tatona 6 kifle gizon boono doyo qajjimona and beeti koricce ba ikke tuna ga gutte tuna ga bin doyichi. Oye aallon dojjecho biichi time ariyoche gishechon bi dojjimona. Oyechetinaochi koricce shapponane baqa no hamma'a indittinona bare no tephiyemminaona koriccona ebomo no doqayi gaata amoche ibeeti shapponane doye kexoche boono wotte beeti no ebiche no beete. Wondi irite nabona boonoshi gaawe daacho boono koberiyachemmoch tuno ikkemi nabo tune beetina gin ebi wobi waatachemmoch no. No shino iqqommona barbare work shite qannayo no tune ba. Beeti hinnommona mekaapo ceggi dojjo no tune ba. No iqqommona iye boono bedi doyi ga wuxxeto amo boono tunemmoch no gidda beeti xirato beete gato. Uumiyona gallame qeejje gattenaoch bekke beet gaawe gawaatenaon dabbiyona shappenaon tachoch kuxiyaani dabbona dege shafro gedo qaamotinon Gimbe dubbiye mikkire kexo arechite. Mikkire kechi neexe komito 6 agenenaoch gawaaton qoppete dubbiye taate danemoshoche dane taano dabbimmo mogiddemone. Ibaare gattona, ikonomi gattona, gallame qeejje gattona, shuunet shuunenao toommoch dubbiyoch dane beet 16 shuune kexenao tunon dubbiye yaaninonino doono Indale Wolde Giyorgis biriitone. Tooce shuune kexenao shiichona nattiyamon qoppona shuunoch geeto tunon malletet yaaninonino mikkire kexo macce kerecho bitunommona gawaate beetinaon daq daqqona tate tiinnona maccoch gaaco immemmocho koteetona baajete xaphona dabbo hakkim qoppone iitone. Baajete natona iwona doyona gamiye kicona goyona shuunet kuppe shuunenaon beemo malletete. Dubbiye ibaare gatte neexe komite kicachino tunet genne Asnaaqech Sef gettitommon xugge kocenaona, sekterenaona, shuunet kuppe shuunenaon qayetino boono tunon malletona. Niire gaenon bariona, qoppoche ikko tunono gettitone. Xuggenaon iwe gattona, modelo tuniyoch diiriye gawaato kuppemo tunon biriona. Bare gaono doye gattona, shiche kote doyo ikkona indona tunemmona. Doyechino doye kotoche boono aallon wotta, shappe gao tune yecheto tunono malletetone. Barbare qelle ashenaona, gorenaona waabet qaynenaon mikkire kexona bariona, kociyona, neexe komitenaoch giddiyona, goorona biichemoch tuniye wubeshete. Shashawoche xuggenaona, sektere shuune kexenaochi heece natona dagona dabbona giibeto tunon gorenaochi dagona dabbe shuune shaaddechino doono Geneme Gebri biritone. Bekket shappe gaenon tachona, illich mikkire kechi neexe komitenaoch gattona kindona daach shuunon toococh bechoch konjo geda shuuniyemo tuno malletete. Ciirochena kashe beshe haano. Shiishonde dubbiye beechinona showe genenaoche ikkino tunet woderano Gebre Maariyam Shaawi boshijjet 90 natona kashetone. Bocahe duuke shafroch Kafi, Shekki, Beenchi Shekona Aabigime Oome hagere sibkete liqe phaaphaaseno Abune Hizqeel daakka guudona dubbiye ogoge ukkirenao danetete. Saamu'eel Qocciti daakkoon echite. Kafi, Shekki, Beenchi Shekona Aabigime Oome hagere sibkete Qiddus Sinodoos nayino ebommono Yaafet Sillaase Katedraale Kolleeje quyechino Bitsuu Qiddus Abune Hizqeeli ebi shafiroch danona corooton gedditone. Abune Hizqeeli Tophiye macco gibenoona yaroon bariyaanon genje goore biinna biinna oogiyona tookki bemi kiinecho tunon tiijjitone. Ebi shafirocha corooton bogeddit gooroch asho bibe midechich bikitamtoch gaawe moyon shuune besho qaawi heytone. Abune Hizqeel daakkona showeto meexi goore wottibeemon ashono tuneba taatona mashaamona beemo qaawimmo tunon tiijjitone. Woderaasha Gebre Maariyam Shaawi bobeemmoottoch kitamte maccona bogiyenaoch gaawe shuriyon bekkiyona arichetino tunemmona goorona beet qeejjechinaona yibaariyona politike gattono meet shuunon shuunetino tuno malletete. Woderaasha Gebre Maariyam Shaawi Shiishind kateme macco yibaariye gattona meet gaacon bidanemmoch boqoode wullittinon kechibe agitino tuno xiishete. Ebibo duuk shafiro dongelle 16/5/2017 maaren toba calle Yaafet Sillaase baare kexoch bokech ashona xiben aw danetocha gawaatete. Oget Kafi Televizhiine ade dabbechinot gooroch no qannayt hanenot tush dabbitinon shaahete. Hanenon yaababe Mihret Maamiya gogedet bare no qannaynon tookki gallame qooro.